Sipwene pwan apasa fengeni praise the Lord. Kinisou ngeni Kot. Ekkewe, iwe pwan kinisou ngeni en me ngang ach pwan achocho to non ei ran ikenai. Iwe, ikenai, ei fansoun mi auchea. Pwe ei fansoun ach sia kan chufengen ach sipwene pwan eningano ach ei Kot non sokkopaten mokutukut non kon, non afanafan, non sukun. A men auchea ach kan chufengen. Non puken Ipru e pwan ngenikich pwe sipwe achocho ngeni ach sipwe chuchufengen non ewe chufengen ni souneng. Pwe ina met a apochokuna emon me emon kich. Iwe, esap ita wor nge ach ei chok chufengen non Sunday, iwe ina chok atun ach sipwe worship ach ei Kot. Pwe met, puken John, sopun ruanu e pwan ngenikich non ewe poraus nefinen ewe fin Samaria me ach ewe Samon pwe ikenai Kot a kukkutta ekkewe chon worship him, ekkewe chon wesen fen ngeni i non ngun me non ennet. Esap non ran, esap kewe chon fen ngeni Kot non ei me eu ran, pwe kewe chon fen ngeni Kot non ngun me non ennet. Iwe pwe ikenai ese chuen matter menni ran sia tongeni fen ngeni Kot non, esap chuen non ammon me non ranin fen pwe Monday to Sunday. Pwe ach worship mi tongeni epwe non imwach, non ach nenien angang, ekis meinisin sia no ia, sipwe worship Kot. Pwe ach worship Kot esap chok non kon. Pwe ach worship Kot non ach foffor, non ach apwonueta netipan, non ach awora ach fansoun ngeni Kot. Ina met worship, non ngun me non ennet, sipwe fori netipen Kot non wenecharen netipach. Ina met Kot a nengeni ikenai. Apasa fengeni praise the Lord. Ikenai ua chok pwan mochen upwe pwan anukunuku sefani kich, anuku eu nesen sia pin nonnom won, non ekkewe maram, nge ua mochen upwe ekis apochokuna ei me relationship. Pwe iei kien mettoch meinisin. Met ewe brother a pwarata, pwe non an a kan pwan tonong non ekis semwen, a pwan tongeni an epwe sotuni ach faith. Pwe sa nemaken, pwe semwen mi tongeni epwe sotuni ach faith. Pwe ina met e eriaffou futukach en, a pwan test ach en faith. Kich mi tongeni ach sap chiwen etto fiti fan pwe sa semwen. Iwe sap ekieki nge ita sap sossot ekkana pwe ikkana pwan soun non ei futuk. Ina met kich si fiu ngeni iteiten ran. Ina met sa kan apochokuna ngenikich pwe sa ne sossot epwe kouno. Akkaewin ngeni ekkei fansoun sa fen fetan ngeni ewe fansoun chufengen. Ei ran mi auchea pwe ei fansoun an repwene pwan angei feioch ekkei brothers. Epwene wor ekkewe fitemon repwene tonong ar repwene angang ngeni Kot. Iwe sossot epwe watteno seni akkom. Ina met upwe apochokuna ngenikich. Nge kien sossot relationship. Ach ena fansoun ngeni Kot, mi tongeni a ataeno me akkotangawa ena ekiekin Setan, an epwe sotuni en me ngang. Mwirin an ach ewe Samon a baptize non ewe chanpupu Jordan, iwe a tonong non ewe fonupon. Ami ekiek nge met ewe for non ewe fonupon. Nge pwan ngenikich ei relationship. Ei fansoun an a spend time ngeni ewe Father. Nupwen sa poraus ren ewe flesh me ewe Father, sa sinei met ewe, esap ruemon Kot ekkewe. Nge ewe example, ewe pisekin appiru a aiti ngenikich usun ach sipwe spend time ngeni Semach ei, Jesus Christ, ewe Ngun. Iwe non an a tonong non ewe fonupon, 40 ran, 40 pwin, ese mongo. Nge met ewe for non ewe fansoun, iotek me fasting. Pwe ina ena relationship. Iotek me fasting. Nefinach ngeni Kot. Chechemeni pwe met sia kan apochokuna ngenikich, nupwen kopwe chok iotek. Iwe emon chon afanafan e ani awewe, om kopwe chok iotek nge kese pwan fast. Iwe emon chok nge efoch ke mosi om kopwe sai wamwen nge unufou chok taian. Imagine nupwen e tara kesa nge unufou chok taian. Ina pwe mi tongeni esap fen tongeni sa. Iwe nge, e pwan ngenikich pwe prayer without fasting, iwe ese tongeni an epwe pochokun. Pwe fasting ina met e push-ei ach prayer, ach iotek. Ina ena relationship, ina met upwe chok sipwe poraus won ikenai. Pwe ika sipwe katon pwe mi wor ru, sa kan kaeo fengen non ekkewe ru kinikin. Ru kinikinin fansoun, non nouch ena Paipen mi wor ra. Ru kinikin non nouch ena Paipen, Old me New. Old Testament me New Testament. Ir me ru mi chok chiwen apply kena ach sipwe weweiti mettoch. Old Testament, e pwan ngenikich usun New Testament. Iwe New Testament e fulfill-ini met mi so non Old Testament. Ina auchean ekkana ru kinikin me non manauen aramas me non ei nouch ei Paipen. Old Testament me New Testament. Non Old Testament ewe Ngun mi Fen ese mo wesen tonong non ekkewe aramas. Non ei New Testament a tonong non en me ngang. Ina met ese sinei ena relationship nupwen a pochokun nefinach me ei Kot. Iwe nouch ena scripture non met ena sipwe nom won, non Ipru. Ipru sopun 10 wokisin 15, 16, etino. Iwe ena nouch ena scripture ponuen met e pwar ngenikich me non Old Testament, me non Jeremiah sopun 31, wokisin pwan 31. Iwe nge met en, me mwen ach sipwe tonong ach sipwe anneani nouch ena scripture, iwe sipwe anneani ewe non Deuteronomy 6 me 4. Ina met ena sipwe akkom anneani, me mwen ach sipwe tongeni porausano. Pwe ika sipwe katon non ei fansoun ikenai, nupwen fansoun mi chok chiwen wor kapas eis me ren souneng non ach sipwe fori netipen Kot, me mi chok chiwen wor ach apwangapwang, iwe mi pwarata pwe ese mwo pochokun ach ena relationship. Pwe met e pwonei me non Old Testament, me non Jeremiah sopun 31, wokisin 31. Era pwe tori ekkan fansoun, iwe ngang upwene awora minafon etipeu ngeni ekkewe aramas, usap chiwen makkei ekkewe men won fau me met, ngang upwene sen makkei non ngasangaser. Me upwene uwa non ar ekiek, me uwa non ngasangaser. Iwe resap chiwen need ar repwe sukuna emon me emon neir ar repwe sineiei. Pwe ngang upwene nonnom rer, ngang upwene ar Kot, nge ir repwene nei aramas. Iwe non ewe Old Testament, e prophesy-ni met epwe fis. Iwe non ei New Testament, a fulfill met ena a pwon. Ina pun non ei New Testament, met a auchea, relationship, ach fansoun ngeni Kot. A kon auchea mwen meinisin. Iwe, sipwe anneani mwo akkom ena Deuteronomy 6:4 me 5. Kopwe ausening Israel, ewe Samon mi Napanap ach Kot, i chok ewe Samon mi Napanap. Kopwe echeni ewe Samon mi Napanap, om Kot, ren unusen nenukom, ren unusen ngunum, pwan ren unusen tufichum, ika pochokun. Apasa praise the Lord. Iwe nengeni pwe non ei fansoun, pwe ei me non Moses e makkei puk. Iwe non ei fansoun, non ei Old Testament, nupwen fansoun an Moses uwei an ewe Samon poraus ngeni ekkewe aramasen Israel non ewe atun. Iwe iei wesen met mochenin Kot, pwe sipwe tongei ren unusen netipach, ngunuch, me ach pochokun. Iwe nge non ei fansoun, non ei Old Testament, a men weires an aramas repwe fori. Pwe non ei fansoun, ese mwo sen tonong ewe Ngun mi Fel nonir. Ese mwo sen nom nonir. Ina pun a men weires ar repwe fori pwe ir mi chok kuf ren ewe futuk non ei fansoun. Mei wor fitemon ir mi achocho ngeni, ir mi make it. Iwe nge met ena e pwar ngenikich non ei Deuteronomy 6:4 me 5, a fulfill non ei New Testament, non ewe Day of Pentecost. Pwe non ewe Day of Pentecost, iwe, nupwen a totiw ewe Ngun mi Fel won ekkewe aramas, ina met sipwe katon, sia pin osukun fan chommong won ei wewe. Pwe nupwen fansoun a tonong ewe Ngun mi Fel nonir, ese chiwen wor ar repwe kapas eis fengen me ese chiwen wor ar repwe, met sipwe era, pwata sia ien, pwata sia pwan ien, pwe met a for, ewe Ngun mi Fel a pwisin fori, usun nge ra wesen, netiper ra wesen, a usun pwe a chok ina met en Deuteronomy e kapasan, pwe ra wesen tongei ewe Samon non ennetin nenuker, ngunur, me ar pochokun. Pwe ina wesen met mochenin Kot. Nge i me ra chok tongeni pwasepwan ngeni en me ngang non ei time, ika a wor ach relationship ngeni Kot. Wor ach fansoun ngeni Kot. Pwe ina ena kien mettoch meinisin. Iwe, nupwen fansoun a totiw won fonufan, iwe a pwar ngenikich usun met ewe mokutukut nupwen a totiw non ewe futuk, non inisin we, iwe a tonong non ewe fonupon, nupwen a tonong non sossot, esap mwo eu sossot e kuf ren. Pwata ese kuf ren ekkewe sossot? Ion epwe tongeni erenikich pwata ese kuf ren ekkewe sossot? Pwata ese kuf ren ekkewe sossot? Pwe me mwen an epwe tou non ewe fonupon, era pwe mi uren ewe Ngun mi Fel. Wewen nge Kot mi wesen nom non ewe inis. Iwe met ena a fis, nupwen ewe Kot epwe pwan nom non en me ngang, epwe wesen unuseno non en me ngang, ngang mi nuku sisap chok kuf ren sossot, met ewe brother era. Nge a chok tongeni fis ena ika wor relationship. Sipwe anneani won ei puk, non ei Mark sopun 3 me non wokisin 14. Met ena kon point non ena scripture, ika sia kuna, ina sipwe pwan anneani. Nge met ena, ena scripture kapas, nupwen chok sipwe, ewe itipen non ach sipwe chok angei ena point me non. Pwe era nupwen a fini ekkewe 12. Iwe e finir, ese chok finir, iwe a sendinirou. Pwe e finir pwe repwe nom ren akkom, mwirin epwap sendinirou. Pwe e finir pwe epwe akkom buildini ar relationship nefiner, iwe ina atun epwap sendinirou. En me ngang, ina ena key ngeni kich ikenai. Epwe pochokun ach relationship ngeni Kot, e tongeni pwonueta met ena Deuteronomy e apasa. Kopwe tongei ewe Samon om Kot ren unusen netipom, ngunum, me om pochokun. Ese tongeni an epwe fulfill met ena Deuteronomy a aiti ngeni kich, ika ewe Kot ese tonong non en me ngang. Ese tongeni an epwe pwonueta, ika pwe en me ngang ese wor ach pochokun ach ena relationship ngeni Kot. Iwe sipwe katon non ewe day of Pentecost, me mwen ar repwe receive ewe Ngun mi Fel. Pwe non ukukun 9 ran, ika 10 ran, re chok nonnom non ewe upper room. Iwe non ar nonnom non ewe upper room, nge use nuku ika repwe chok nonnom ra kaporaus. Pwe ra nonnom, ra iotek me fasting non ewe ukukun. Ewe ukukun tamen fansoun. Iwe ina atun ra soti ewe Ngun mi Fel. Pwan en me ngang, ina kien ach pochokun non ei ran, non ei time ikenai. Iwe, ewe pwon, ewe prophecy me non Jeremiah sopun 31, wokisin 31, era non ekkan fansoun, upwe wano ai kewe annuk, upwe ne makkei won ngasangasen nei kewe aramas me won non ar ekiek. Met ena e apasa, pwe non ei fansoun, ei time nupwen en me ngang sia receive ewe Ngun mi Fel, ewe annuk ese chuen nom won kewe fau, nge a wesen nom non ngasangasach. Iwe sisinnen nupwen a nom ewe annuk won ngasangasach, a pwa ngeni kich non ewe day of Pentecost. Pwe met ewe ra for. Met ewe, iwe sia kan sukuna ewe chok ren tithes me offering. Pwe non Old Testament, iwe Kot era pwe, oupwe ngeniei naengonun tufich meinisin. Iwe ewe won naengon, nge mi weires ngeni kewe chon Israel ar repwe fori. Ewe chok won naengon, nge pwata weires? Pwe ese mo nom ewe Ngun mi Fel rer. Ese mo tonong ewe Kot non ir. Met ekkan meinisin Old Testament ewe sukuna an Kot mochen ngeni kewe aramas, pwe pun mi weires, pwe ese mo tonong non ir. Nge ikenai, non ei time, iwe met ekkewe masoun Old Testament e sukuna ngeni kich, a wesen mecheresino me rech. Pwe non ei fansoun ewe Ngun mi Fel a tonong non aramas. Iwe ururun non ach ei time, met ekkan mi weires me non Old Testament, epwe ne wesen mecheres ngeni kich. A wor tithes, ren me ei naengon. Ururun non ei time, esap chuen naengon. Met, epwe ne fite, 100%. Pwe a pwa ngeni kich me ia, non ewe day of Pentecost. Pwe nupwen fansoun ra receive ewe Ngun mi Fel, iwe ra amomono pisekir, amomono imwer kewe meinisin, ra ioni fengeni, wato non ewe church, pwe ra aninis fengen ngeni emon me emon. Ina sisinnen nupwen fansoun ewe Kot epwe ne wesen nom non en me ngang. Ina sisinnen nupwen fansoun ewe Ngun mi Fel epwe ne nom non en me ngang. Mettoch meinisin epwe ne mecheres. Esap chuen wor ach sipwe u ngeni Paipen, esap chuen wor ach sipwe anini ngeni Paipen, me esap chuen wor an epwe weires netipach ren met kapasen Kot epwe war ngeni kich. Ua chok ani awewe kana, esap ina chok. Pwe non ei fansoun esap chuen, epwe ne mecheres om kopwe ne u ngeni tipis. Apasa praise the Lord. Epwe ne mecheres om kosap chuen oput emon. Epwe ne mecheres om kopwe ne anisi emon. Emon esap chuen opos ngonuk om kopwe fori och mettoch. Pwe Paipen epwe ne chok apasa, a chok mecheres me non en me ngang. Sipwe ne anneani echo me non Ipru sopun 10, wokisin 16. Ipru sopun 10. Poputa won 16. 16. Era iei ewe pwon upwe fori ngenir non ekkewe ran repwe feito, iei anon ewe Samon. Upwe atononga ai kewe annuk non nenuker, o makkeretiw non netiper. Iwe a me kasesati me chokkan, non ai upwe sato, chon ani weinan, weina met ewe fen kan ani awewe ngenir. Nupwen ka nom non nenien angang, nge nupwen emon noum customer a tonong a ekieki pwe a osukosukok, me non ewe Old Testament, ina kopwe ponueni. Non ewe New Testament, ina epwe ne pwisin amefonuk met kopwe fori, ika pwe ewe Ngun mi Fel a nom reom. Nupwen ka nom non nenien angang, a tonong sokkopaten mettoch Setan epwe mina ngonuk om kopwe tongeni tur ren. Non Old Testament epwe weires pwe ese mo mak ewe annuk won ngasangasom. Non New Testament esap chiwen weires, ina kopwe u ngeni. Ina pun pekkus Setan ne wesen sotuni ewe Samon non ewe fonupon, ese tongeni epwe kuf. Pwata epwe tongeni kuf, nge ewe Kot mi wesen nom non i? Pwata en me ngang sipwe tongeni kuf ren sossotun nupwen Kot epwe wesen nom non en me ngang? Nge ina ei pwon, i wesen an ei pwon. Non ewe Old Testament, mei wor ekkewe imw re kan fori pwe nenien ar repwe worship ewe Kot. Non ewe Old Testament mei wor ewe tabernacle pwe nenien ekkewe annuk. Non ewe kukkunongan ewe Holies of the Holies, ina nenien ekkewe annuk, ewe Ark of the Covenant. Met masowan, ina nenien ewe Ngun mi Fel, ewe Kot. En me ngang esap chiwen ew imw, ei pwe en me ngang sa winiti imwen ewe Ngun mi Fel. Iwe met ekkewe mokutukut meinisin, asor meinisin re kan fori me non ewe Old Testament, re fori pwe mei wor ewe nenien ia re fori ekkewe asor. Ikenai sisap chiwen fori ekkana pwe kich sa winiti ewe asor. Iwe non ei time, non ewe fansoun mi sokkopat asor, mi wor asorun metekan, sokkopaten tipis, mi wor sen kinikinitiw. Ikenai ese chiwen pwan kinikinitiw pwe kich sa winiti ewe asor. Unusen inisum a an Kot. Iwe nupwen fansoun ra wato pisekir kewe non ewe Day of Pentecost, mi wor ekkewe pupunu, Ananias me Safira. Ra pwan och feiochun met ewe monien fonuer kewe ra amomo ika imwer. Iwe ra wato esap nge pwan a pwan och. Iwe Peter, met ewe Peter a ereni, pisekimi pwisin ekkewe, nge pwata oua ina usun, pwata oua mwaken ngeni ewe Ngun mi Fel? En me ngang non ei time, nupwen kopwe angei och feioch ka pwan aimono faniten ei fonufan, nge kese ngeni Kot unusan, feiengaw a pwan torikich. Nupwen a wor imwom, kesap use imwom we faniten ei fonufan. Nupwen a wor wom tarakku, kesap use wom na tarakku faniten ei fonufan. Nupwen a wor noum moni, kesap use faniten ei fonufan. Pwe unusen mettoch meinisin a an Kot. Iwe feiengaw, non ewe fansoun ir mi chuen poporaus fengen, ra fen matiw ekkewe pupunu. Pwe non ach ei time ikenai, iwe Kot epwe nemenikich unusan. Iwe, ina pwe pwii, ika chok ani awewe ren pekin tithes me offering. Pwe ina usun we ina met sipwe sinei, pwe nupwen a weires mettoch, nupwen a weires om kopwe ne give pwe ese chiwen naf, ina atun a keran count pwe give. Ami weweiti, ika pwe mei wor noum ew minion moni, nge ke chok wano 8 chana non sepien asor, kese pwan mo ekieki. Nupwen mei wor noum 100 chana, nge ke chok wano 1 chana non sepien asor, esap och asor pwe kese kon nien pwan mefi. Nge nupwen a wor noum 100 chana, ka wanong 90 chana, ami nuku a wor om mefi, ina kopwe, iwe mei kan ia, a keran count pwe ew asor. Pwe nupwen si fori mettoch ka fiti ngasangasach, ennetin sa fori faniten Kot. Pwe ach asor ngeni Kot epwe fiti ennetin si fori nupwen a weires non netipach fanitan. Pwe nupwen chok, iwe mei ese kan ia, angei chok ese nisopo, nokka mo Walmart, nusun 1 chana nusun ngaun, iwe sa wano. Ese mo count pwe ew asor. Pwe ese fiti netipom. Nge nupwen a fiti wesen netipom ka wanong faniten Kot, a keran count. Ina usun ngang ach angang non ei church. Ei chok ani awewe ren pekin moni, pekin asor. Nge ennetin, pwe nupwen fansoun netipom ese kapas eis ika kopwe ne fori ewe angang faniten Kot, ina atun epwe keran count om na angang. Paipen a pwan ngenikich non pwan ekkei taropwe. Pwe non ei fansoun iwe sipwe tongeni era pwe a tapanapan. Ekkewe mi pupunu repwe angang nge nikinikin rese pupunu. Ifa usun ach weweiti ena? Esap punuom na epwe stop-ini om angang ngeni Kot. Punuom na esap tongeni an epwe stop-ini met kopwe fori faniten Kot. Pwe punuom na epwe fen chok support-ini om angang. Ina usun, ewer nge emon epwe angang non ei fansoun, nge epwe angang usun nikinikin nge ese pupunu. Ewer nge punuach kewe resap tongeni ar repwe stop-ini ach angang non ei angangen Kot. Repwe fen chok support-ini. Apasa praise the Lord. Iwe, anea sefani nouch, iei ewe pwon upwe fori ngenir non ekkewe ran repwe feito. A aro Samon, upwe atononga ai kewe annuk. Ei Chuuk mi era atononga, nge Merika iwe ese era pwe epwe makkei. Epwe ese makkei. Ifa usun an epwe makkei, iwe nge, esap chuen usun nge, pwe, imagine me an upwe anomu annuk won kich. Ese pwan chuen nita an epwe urenikich, kopwe ien, kopwe ien. Pwe sipwe ne pwisin fori. Nge a chok tongeni pwan sopweno ika a pochokun ach ena relationship. Ifa usun an epwe pochokun ena relationship nefinach me Kot? Ach iotek me fasting. Chechemeni. Iotek me fasting me nonnom non ei kapasen Kot. Ina met ua mochen epwe pochokun sefani ngenikich. Nupwen fansoun ka mefi nge kese chiwen pochokun, ka pwan ekis apwangapwang me tipemwaramwar pwe kopwe fori mettoch faniten Kot, iwe ka sinei pwe om relationship a pwan apwangapwang. Nupwen kese chiwen iotek me ese chiwen wor fansoun ngeni Kot, iwe epwe pwano non om mokutukut. Pwe ina kopwe ne pwan apwangapwang non angangen Kot. Ina epwe ne pwano pwe kopwe chipwang ne fori om angang faniten ei church. Met ena sipwe sinei pwe ei church ina napanapen an epwe pwa ach angang ngeni Kot epwe non church. Pwe ia sipwe angang me ia ngeni Kot non ewe church. Ach met ach foffor ngeni ach kana brother me sister, ina fofforun ach angang ngeni Kot. Apasa praise the Lord. Nge ua nuku ina chok pwan ukukun met ei ach anukunuk ikenai. Ua chok mochen sipwe pwan achema sefani, me apochokuna sefani ach ena relationship ngeni Kot mi apwangapwangeno non ekkei fansoun. Ngang mi sinei pwe nupwen sia kan semwen, iwe a tonong, nupwen a osukosuk ei futuk, a pwan affected ach ekiek, ngunuch. Ina pwe ennetin pwe ikkana ekkana fansoun sia fen nom non sossot, nupwen sia tonong non semwen. Semwen ei watte sossot ngenikich. Pwe nupwen ka semwen, iwe ikana ia ka apwangapwang kopwe fix, tori om kopwe fori mettoch. Ikana ia a affect-ini ewe om na pochokun, om na relationship ngeni Kot. Pwe kesap tori stop nupwen fansoun ka semwen. Ina mo ika kese tori chiwen fetan kokkon non nenien om asoso nge chechemeni Kot. Awora fansoun iotek ngeni Kot. Pwe ina chok ewe ach sipwe pochokun. Ina ena key. Upwe retin pwe ena sukun, sukun non Paipen, non ach, iteiten ach chufengen nge en kese pwisin awora fansoun ngeni Kot, epwe nus mwan ekkewe sukun. Epwe chok tonong tou. Nge nupwen kopwe tonong non om na closet ka poputa ne pwisin awora fansoun ngeni Kot, iteiten om kopwe rongorong kapasen Kot ach afanafana, ka poputa ne build non manauom. Ina chok ena key, ina ach sipwe pochokun non ei angangen Kot. Apochokuna sefani om na relationship ngeni Kot. Nupwen fansoun a nom won fonufan, ewe example, esap ita nge mi need an epwe iotek. Pwe ese need an epwe iotek, pwe i ewe Kot non futuk. Nge pwata e iotek, epwe pwari ngeni en me ngang usun ach sipwe iotek, usun ach sipwe poraus ngeni Kot. Ina pun iteiten met e fori non an fetan won fonufan, ese need an epwe fori ekkewe, pwe i ewe Kot. Nge a aiti ngenikich ewe example, ina pwata era pwe, oupwe tapweto mwiri, o feito rei, pwe ngang upwe angasa kemi no. Ach sipwe ngaseno, ach sipwe fori met ekkewe fofforun won fonufan. Pwe ina, ina chok nanon sen, sipwe chok mo picture-ni, won ena chok ekiek, ika anneani porausen non puken Matiu, Mark, Luk me John. Anneani chok mo porausen an fetan won fonufan. Pwe met ena ne fofori an we fetan, ina nanaman ewe pwe ach sipwe fori, pwe sipwe tori ketiw ren Kot. Ewer nge epwe kich. Ewer chok, ewe konong non noun Jises. Iwe ina usun, pwe nupwen ka fori ekkanan, ina, ina netipen Kot ena, ina mochenin Kot ach sipwe fori. Ke mochen kopwe pochokun, kopwe tongei chiechiom aramas, apochokuna om na relationship ngeni Kot. Met ekkan ke mochen non manauom, ke mochen kopwe pochokun non manauom souneng, apochokuna om relationship ngeni Kot. Apochokuna om fansoun iotek me fansoun fasting. Pwe pochokunen, watten ach connect ngeni Kot, nge ina kukkununon ach, ina totto awan seni fonufan, ika seni futuk. Nge kopwe katon pwe nupwen ka pwan song ekkei, om relationship a pwan kukkununo. Ina chok esen na key. Nupwen ka pwan mecheres om kopwe oput emon, nupwen ar koput non en, chechemeni pwe a nuku a pwan, ena relationship a pwan ngawono nefin om me Kot. Pwe mettoch meinisin, an fonufan me an futuk epwe tou nupwen ewe Ngun mi Fel a usun unusochuno non en. Apasa praise the Lord. Esor koput, esor ngunungun, esor nonnomo ke pwan ekiekin futuk. Nge nupwen ka esen pwan pochokun om na fansoun ngeni Kot, oua chok eu, ina pwata ewe Son of God a era, Me and my Father are one. Iwe, ewe Spirit me ewe church are one. En me ngang me ewe Samon, kich eu chok. Pwan usun ach sa eu chok. Sa winiti inisin. Iwe sap ita nge sa winiti ewe Kot, pwe sap kich ewe Kot, pwe kich inisin ewe Kot. Ina sokkofesen nein ewe flesh me ewe spirit. Ewe flesh ina inisin ewe Kot, pwan ewe church ina inisin ewe Kot ikenai. Iwe a tongeni pwa och fofforun ewe Kot non en me ngang, ika pwan pochokun ach ena relationship. Ese wor pwe fokkun me ina chok. Iotek chok. Iwe met ewe apasa me nepoputan ewe, era pwe, ngeni en me ngang ekkana mi kan weires ach sipwe iotek. Pwe nupwen epwe weires om kopwe iotek, ka sinei pwe Setan a fori om kesap iotek. Pwe Setan mi wesen sinei pwe ina chok ena key an epwe pochokun manauach souneng. Ena relationship. Iotek me fasting. Apasa praise the Lord. Ai echo kukkun, ach pwan anisi ikenai, kinisou ngeni Kot.